Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bo kúdó lěhwenu bó. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Fí mi ɖo ganjí a? Énɛ́, un nɔ wá ɖo sise wɛ hwe lɛ́ɛ nu bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖiɖɔ lé Mawuxówéma mǐtɔn lé, é sɔ́ ta yě xó ɖ'é mɛ bó sɔ́ ta yěɖée lɛ́ɛ ɖésú tawun, bɔ xó énɛ́ ɔ́, é nyí dɛndɛn lo jɛ gbɛ ɔ́ jí bó ɖo yiyi wɛ. Nǔ un gǎn kanbyɔ́ mi é ɔ́, ényí ɖɔ lé alitawoví ɖé wɛ jɛ mɔ̌ vlafo ɖo nukɔn mitɔn fínɛ́ din ɔ́, bónú mɛ atɔn alǒ mɛ ɛnɛ mɔ̌ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bónú kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ jló ná kan nǔ byɔ́ bó ná tunwun lě e nǔ ɔ́ jɛ gbɔn tɛ́nwínlɛnwín ɔ́, nɛ̌ yě ka ná bló gbɔn? É má nyí è nǎ ylɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó lo kan nǔ byɔ́ wɛ a? Bɔ è nǎ kpɔ́n nǔ e gbɔn vo ɖo nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ ɔ́ mɛ é, bó ná sɔ́ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí lo xo kplé, lobo dó wá mɔ nukúnnú jɛ nǔ e jɛ é wú. Má nyí mɔ̌ wɛ é nɔ nyí énɛ́ a? Mɛ lɛ́ɛ ka nɔ cí te lobo nɔ jɛ xó gbló ɖɔ nyi tomɛ jí kpowun bo nɔ ɖɔ lé Wɛn Ɖagbe Maki tɔn, Matíe tɔn, Lúki tɔn kpódó Jǎan tɔn kpó ɔ́ lé, yě xa ɔ́ lé vogbingbɔn ɖ'é mɛ. Vogbingbɔn ma ɖ'é mɛ ǎ, nǔ tɛ́ ka ná ɖ'é mɛ ɖ'ayǐ? Éǒ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ma xɔ xí dó wɛ mi ɖe. Ɖó ényí ɖɔ nǔ jɛ bónú ɖɔ lé mɛ bǐ xwí ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ tlélé ɔ́, é bló ɖɔ lé yě mɛ e kplé bó ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ bǐ xwí ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖo adingban ɖó wɛ nɛ́. Hǔn, nǔ e mǐ ná kpɔ́n é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, vogbingbɔn ɖ'é mɛ a? Nɛ̌ wá gbɔn bɔ vogbingbɔn ka ɖo wěma ɛnɛ lɛ́ɛ mɛ? Ényí ɖɔ lé mǐ sixú lin tamɛ dó énɛ́ wú ɔ́, mǐ á kpɔ́n. É nyɔ́ sɔ́ vogbingbɔn lɛ́ɛ kpowun bo nɔ ɖɔ lé wěma ɔ́, é sɔ́ ta yěɖée lɛ́ɛ. Mi jó xó dó, ma xɔ xí dó wɛ mi ɖe. Bónú mi ka ba bónú ɖɔ lé mǐ á ɖɔ xó dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú hǔn, mi bo ɖɔ bónú ɖɔ lé mǐ á jɛ kɔn ba kpɔ́n. É ná cɛ́ mi lo gbɛ́ gbigbɔ. É yi hweɖévonu.